Mak ge na ta gaymei tingzin thuan ni e, asei aniu kathay sa nunc ni rui na, Jisu Khrista rui na tingkauh tuang ravchapang khou kamei rui na taanv ta namei tuang lam khou kathay bam the. Kumna asei palou nimei rui na lat bam rui na, kanaimei Timothy 2 tuang 5 rui palou khou mei Ravguangc akhat nai e, khatni aniu khang, aniu le twna Ravguangc le twna alam makmeipu akhat nai e, khatni Jisu Khrista kiu kamei aniu ta alam makmeipu e hei. Kumna tingkauh thangc sanctuary mei tuang tingkauh thangc ravchapang naimei tei Poubauhmei rui na siamh thaulou tuang e, maansei rui rap mak ge. Hei kumna Jisu Khrista rui na nthanliangmei bam khou aniu khang gulouna huay chai makmei tuang tingmei ka, aniu khang huay chai makmei kumna 1844 takmei kang khou Jisu Khrista rui na khapliangmei tuang nthanliangmei bam khou gulouna kamei rui huay chai makmei tuang taanv tei taanc kailou makmei na salou ni the. Hei kumna kamei mei tuang huay chamei tuang taanv, khapliangmei tuang taanv ta luai khou ni the. Maansei guay khou lunghlaimei kaganv hei mbangmei tuang ganv, Jisu Khrista guang makmei hu khou close of probation twmei tuang ganv mei tuang lunglai khang kaganv makmei tuang, aniu khang guloumeipu, aniu khang, aniu ding adang loumeipu, aniu khang huay chaloumeipu makmei tuang ganv na lung rui puni the. Kumna ganv sa rui kakhat ma nuh e, 1844 hu khou maansei ganv sa rui ke guloumei laa tow mak lan dai, khatni kuakloumei laa tow mak lan dai na kum sa rui thanmei azuh nai. Kaniw kuakloumei laa tow de, kaniw rui na holy place, kaniw rui na ravchapang khou nthanmei bam khou tingmei pum paap sw bi kang, paap swmei guay ta tingmei pum kaniw rui guang khang lana kuakloumei laa tow khang kumna Jisu Khrista khou lungloumei guay rui na kamei theiloumei tang tei Jisu Khrista rui aniu khang guloumeipu swna kamei rui aniu khou huay chaloumei, kumna aniu kuakloumei Jisu Khrista zaeng khou rui laa tow e. Kumna mei ta 1844 khou samei rui na nthanliangmei gulouna kamei rui khapliangmei tuang taanv taanc pat lana taw hei Atonement Day ganv khou kamei rui na mei tuang nthanmei tuang ravcha bam tei swn nthan pat lana, khatni maansei kaguayna khou, Israelmei guayna rui na kangring kakhim ma kaniw ta, kaniw tuang kandihmei guay tuang paap kuaklou nimei tuang ganv laa tow khang kamei rui na taloumei tuang taanv tei aniu mei tuang thei kumna lai taanv ta Jisu Khrista rui na tat kei bam tuang e na sa dang ni the. Hei kumna holy place khou rui na aniu nthanmei bam khou, nthanliangmei bam gut bam khou, nthanmei bam khou ta mei tuang thei aniu thaylou nuh, aniu rui na kalum kha khang kalumloumei, khatni kuakloumei, khatni aniu le kha kha ta nuhna guangmei am the, aniu tuang relationship aniu Ravguangc kha le aniu kakhou chwn chap, lan chapmei phungc guang namei ta hei Ravguangc rui khou liangmei e. Aniu kamei rui na mei ta kuakloumei laa tow kamei tei kamei rui pian liangmei e. Kumna Jisu Khrista rui nthanliangmei bam, nthanmei bam, bammei bam khou tei kumna kuakloumei maansei guay laa towna bam e. Khatni aniu rui na lunghlaina paapmei kha sw mak khang lunghlai sa guangmei ganv khou kamei rui na katuang taw khouringh tuang pi khou kabauh lana aniu rui na paap ta ding thena rey khou ta kamei ta kumna Jisu Khrista zanc pang khou aniu rui na huay le huay cha bi ganv khou kuakloumei laa tow e na sa dang the. Kumna aniu rui na thaylou timei na Jisu Khrista rui na aniu ta kuakloumei thei, Ravguangc rui na zauzianloumei pang khou rey na Ravguangc Jisu Khrista paan khou rui na aniu ta kuakloumei laa ti laa tow tuang lou tuang e sa dang ni the. Jisu Khrista rui aniu khang lauziu na swna khangloumei, aniu phaan khang khangloumei sw bi zaeng khou rui na aniu pan, aniu hei kuakloumei laa towna taw hei bam tuang e sa dang ni the. Jisu Khrista rui nthanliangmei bam khou, kulouna nthanliangmei bam khou kulouna tamei hei aniu nthanliang Atonement Day timei khou tei aniu rui na taw hei Israelmei Atonement Day ma khou taw hei kaniw tuang swn paap kuakloumei ngai akhat khou tei kaniw Ravguangc tuang guay si khat, khatni scapegoat, ndiu galoumei, num bang thangc khou bang ndiu galoumei tuang guay si, ziu si khat kaniw rui laa khou ne. Kumna Poubauhmei tuang ziu kiu thow cho tei thei Jisu Khrista khou ne. Khatni ndiu galoumei tuang tei thow cho tei Seitaan kamei rui na paap kandih khou zay kailouna kamei rui na paap tuang responsible, kandihmei tuang responsible tei kakhou rui na guang kahouh, paap hei kahouh thangc khou ne, khatni paap tei ndiu galou ta puni thei. Mei tuang tiki Jisu Khrista rui aniu khang theiloumei, aniu paap khang kaloumeipu the sa dang the. Kumna mei tuang 1844, mei tuang history hei aniu tina kathay cham khou Daniel 8:14 khou salou e. Hei kumna nang ai rui samei hei 2000, tingkum 2300 tingmik tang mei tuang sanctuary tei swn nthan pat puni the sa. Swn nthan, cleansing and the sanctuary shall be cleansed. Mei tuang cleansing of the sanctuary, mei tuang swn nthan patmei tuang taanv tei taanc khoumei tei 1844 khou rui na taanc khou thau the. Tabui ganv khou luailou puni cho aniu thay mak ge. Kumna sini aniu rui mei tuang chamdan mak khang mei tuang khapliangmei tuang ministry, khapliangmei tuang phase di the aniu taw tuang mei tuang ganv hei. Khrista, Jisu Khrista rui na katuang final phase hei kahoulouna khatni aniu rui na mei tuang 2300 days tuang ministry count thau nimei hei tabui khou rui cho tei the. 457 BC khou ta rana aniu kau sa the, tabui ganv khou mi tuang nthanliang bang de gut puni bo aniu thay puni the. Kumna 2300 days e kau sa kabui ganv khou ngalam hei 1844 khou ngalou khang the. Kumna aniu rana taw tho chamdan na mi ganv the, mi tuang chamdan na mi ganv khou chamdan na aniu na paap kalau na mi hei san gaymei e. Kumna, mi tuang gaychamv hei, kandih kakun pa khuay na khou phungc ta lana bammei ta kamei rui kha e. Aniu mi tuang gaychamv, tingsaengzaeng na gaychamv aniu rui na dinc na pary rana bam ni tuang e. Khatni aniu rui na, aniu tuang taw tho aniu hei, aniu khang ras, aniu khang kalumloumei ras, aniu tuang, sa ta, aniu khang huay cha loumei pu kha nai the, Hebrew padeih tuang padeih khou rui charuk na charuk zauc the. Aniu ta zauzianloumei, aniu tuang ryanramei kaguay khou khang khalou thaymei zauzianloumei pu nai the. Khatni aniu rui na mi khou tei kum aniu guang lana, huay, guloumei laa tow pan panty sw lung ni khou sa lung ni the. Ta Jisu Khrista rui na khamliammei tuang ministry khou ta kei bang khou aniu ni, mi tuang khou tei Jisu Khrista khou aniu kaganv mak khe, nzianmei guay le, aniu kaganv hei Ravguangc khou sini, Ravguangc khou aniu guang khou ni the, Ravguangc rui ni ta tabui nunc sini ganv pat zauc ge, aniu thaylou khang sa lung ni the. Ngu the Ravguangc sini sa kan tho, mei guayna khou Ravguangc tuang siam daina tiiloumei sa kan tho. Amen.